Pheokhami, pheokhami, forgiveness, pheokhamiwui ain, Jishu Khristana pheokhamiwui maramli kathāda hānghaili khala kaji ithum machukngarum khavai sāsa. Matthew chapter 18 verses 21 following chi pākha, Jishu Khristana pheokhamiwui maramli tharchā ngararik eina hānghaida lei. Verse 21. Chiwui thili Peterna ali rāngahānna, Proho, ichinana iwui tungli kayākha shida khayon sāpaira? Kala ina pheomipaira khala, shini shirala? Da Peterna Jishuli ngahāna. Verse 22 li Jishuna kathāda ngahānkā khala jiakha, Jishuna ali hānga, Ina nali shini shira da mahāngmana, kha han shini, shini shida kachina. 70 times 7. Chang? Hāngda khalei pava, Peterna hāngda khalei pava, ichinā akhana, kachikathā mi akhana ili khayon khamān, khayon khamāng sāchinghaiakha, ili morei sāchinghaiakha, hiyākha eina tangda pheomirala da limit kasāna. Pheokhami hi limit kasāna. Kha Jishu Khristana hāngda khalei pava, 70 times 7. 70 times 7 kaji pava, unlimited. Pheokhami hiva limit mangavāpaimana kajina. Pheomishonlu kajina. Kachikathā mi akhana nali morei kayākha sāsālala pheomishonlu kajina. Mikumo ithumwuiva pheomilala sāchinghaiakha ngaphithaora, ngaphithaora, chang, chithāhaora kaji chi mikumowui ning phaningna. Jishu Khristanava pheomishonlu kajina. Ana pheokhami chithāda pheomishonlu kajina. Jishu Khristana kazing wungramwui chānjam einala hāngchithei. Verse 23 to 35 eina tangda pāda kha, maisā eina ana pheokhamiwui maramli example eina hāngchitheihaida lei. Chiwui vang eina kazing wungram hiya awunga akhana awui raobingwui hishap tharkhui khangai chili ngaheopai. Ana hishap sāphokcham kachi tharan lupā 10,000 kashuka mi chili awuili khuirai. Kala ana chi marungra thuda chi runkhavai apreivala naongarāla kala awui khalalei ot saikorala yorser haolu da Akhava china hukum mi. Chieina rao china khukti zangla, khukti zangda, Amei, ili khangaraimilu, ina runsera da poi. Kala ali lumashanhaida Akhava china ali chihomihaowa, kala leimanla kokmihaowa chida. Kha raopa chi kayang kashok eina awui lupā 100 shukkahaiya rao sakruma akha samphanga. Kala ali kharokli singkhuida hānga, Iwui leiman chi milu. Chieina awui ngasotta raopa china ngakhum zangda, Ili khangaraimilu, ina runmira da poi. Ana mamayāthuda mipā chili leiman chi marunranglakha eina tangda phatopli sanghaowa. Awui rao ngasotnao kateibingna chi kathei eina wukhananglāk haowa. Kala athumna athumwui akhavali shokkahai saikora chi hahānga. Chieina awui akhava china raopa chili hokhuilaga hānga, Makaphā rao, nana ili kapowui vang ina nawui leiman saikora kokmihaira. Ina nali lumashan khami chithāda nanala nawui ngasotta raopa chili malum mashan mipaimala? Akhava china malung vāt eina awui leiman saikora marunranglakha eina tangda phatopli sangkhavai kashinabingwui pāngli horsangmihaowa. Chithāda sāda nathumna nachinā ngarāwui khayon khamāng chi wuklung eina mapheomiakha, kazingramli khaleiya iwui Avā chinala nathum kachivali chithāda sāra kajina. Hili tharmeida explain masāpailuimana. Jishu Khristana, a mashana, awui phasā manglā tongtingda, na iwui morei, iwui leimanwui vang eina krush tungli thimilaga, na iwui leiman runmikahaina. Na iwui morei, khayon khamāng pheomikahaina kajina. Kha aja mikumo ithumnava kachikathā mi akhana matuiyonkahai, sāyon sālāngkahai chili mapheomirala, athutkhuira da kasā kachungkha leiya. Leikashiyabing, kazing wungram chiva chithāya. Nana pheomiakha, ithumwui Kasā Akhava chinala pheomingailāk eina pheomira da ngaraida leiya. Varivaranava ana kasā thāda sālu, ithishurlu kajina. Kazing wungram zangngaiakha iwui thishurlu, iwui kahāng nganālu kajina. Leikashiyabing, pheokhami hiva limit mangavāmana. Peterwui kaphaning thāda shini shimāng machimana. Peter eina tangda shini, shini shida hāngpadai. Aruihon ithumwui thotliva kathum shidava mapheomipaimana kaji kaphaning kachungkha leiya. Jishu Khristana hāng shinida shini, 70 times 7 kajipava katang mavaila pheomishonlu, pheokhamiwui tongkazā lei kajina. Pheokhami hiva sokhamina kajina. Pheokhamili ringkaphā leiya kajina. Pheokhamibingwui vang kazing wungram chi athumwui yarna kajina. Leikashiyabing, ajawui message hina hāngda khaleipava, ithum kachikathā mili morei kayākha sāsālala, pheomi, Jishu Khristana pheokhami chithāda ithum pheomishapkhavai sāsa kaji hi hāngkhangaina.